Borgangot olode bor bor mach pai. Honna honna bor bor mach no dege, tumi hakke deba. Toma bekkunore mui bor bor machchun degem. Ei ye jalleune jalan tuli purodon, hai ecche. Te ei je guri so janye jar halle dinot utte bereye onei, panit burinei. Engeri jal tanana, mach togana hom duk noi. Ei ye, ibe olode boddarbo. Boddar sabor ole onno duty nei, jalan bajegoi nahi, te aro tar olode ta direction-e solana, ibe ole boddarbo. Ei. Tat. Oi, ekko birat hali uni mach age. Husiar, husiar. Baragan pulei di. Hali uni macche bile dui de de, baragan pulei di. Ekko debong, mach tara hodukkun pan. Utton, utton, balukkun agon mach. Hor pebong. Baredi pottan noi mach. Te ei ekko hor pebong, hi andaj pelak, hor pebong mach. Ekko age bor mach. O, dor mane ekka hoda. Te henjan jar gorer nai dor. Jar no gore. O, jar no gore bile. Ei ye Borgang view bo so bekkune. Ei Borgangot Bharodo hulottun, tat India hulottun dhara mach. Igun olode bek India hulli. Ei ye mach marilek, o hullo olode Bangladesh, ei hullo olode Bharot ba India. O nochi jame. Hali uni mach age nai sade ekko. Sibe tara hubo. Telabe mach bile peyon. Ei ye. Dorsokkun, igun mach hini ecchon, machor customer. Ei ye, ibe olode, ibe hadal mach. Sirebo dangor do, ei ye, ibe hadal mach. Ei ye mach. Ibeyo hadal mach. Ubo. Mach, mach, ei ye. Ibe ekko hubot peyon tara. Ekko hubot. Igun peyon tara. Hi oye, dor man phire beyo nai. Ei, ekko se bol majo. Telabe mach, telabe mach. Sibe ma bisade telabe mach hoda oi. Oi, takke mamu, hodukkun loi oi. Oh. Ei, majo customer. Majo customer balukkun ecchon. Ibe olode jagat ekkere iye, gadot juni marilegi janni obosta, gadottun bekkune nejanni. Te igun iye, telabe machchun jo sodobak mone gorong. Ei gonye mannye ni sibe. Ei. Oi de. Iye, telabe mach ekko lobatte. Oi, hijil loi. Te mach balukkun peyon. Hijil loi, hijil loi. Ei, indi ekko age biret bol mach. Doron morok guri bori thonne. A guri mach sudu agonde. Ibe kasrorde undro. Aro guri basi tulu. Hinilunge iye machcho. Ibe olode iye telabe machcho hinilunge. Iye jalleune ejo mach mapon. Bade bade. Se huri tenga loi. Sedok jon rang ono, o hang ono obo. Ei Borgango pare pare so dan lageyon. Ekko iye engari gadonni nodudi, hi nang hoide bododudi, engari jam didi gadonni ai. Hodu jor? He? Mach hini gede? Mach balukkun peyon, ek kur agon ejo mach. Jai hok, ami ja machte pelong, ja bakte pene pei ami ekku lare guri lor dibong gorot. Oyo bo dujon labong gorer. Bor mach hinne, bor mach ai, sigon mach hinor. Oyo jalleune tara. Huppo marana poredi tara aro iye jalan sur gotton. Te hakkon poredi tara aro uguredi maribek ne toledi maribek. Hodukkun, hodukkun hinile? 2 keji. Oh. Ei. O, bot de na jatta puro dubong dubong dogan bot oye. Eni olode Burma bot. Ei somoyot ajkal iyegani nei ar, ikkunu bana ejani sigon sagon Burma bottani sole. Ai edok rongor ucche guri ettonno. Hudu, hudu jeyon igun, picnic-ot jeyon nahi? O, mela hei ai ettonnoi. Tar mane mela hele do sela oi pai. Bye, bye. Ei. Igun olode hodung mela hei ai ettonde tara. Mone horong o ujje manuj obak nahi. Paniyan jekke dangor obo, ibeni goda buroi, ei parani goda buroi jai. Ikko iyeni je hagrabon bocche, hagrabon degor, iyeni bek buroi. Te jai hok, video bo bej lamba no guribong. Do mach hine, se mach pelong, jalleune hengeri jal tanon seni degelung. Te mach panne iyeno degelung, hi hi mach peyon seni bek degelung tomare. Te jai hok, juni video bo gom pele, video bo gom pele ba hi nang hoide dol pele, like, subscribe guribette bekkunore hojoli gorongor mo channel-lo. Bekkunore um um hojpana dinei patturu turu janangor.